तो देखो, ये बैठ्या हमारा गोपाल दा और ये बैठ्या हमारा राजू सेठ। मतलब वीडियो बहुत देखो हमारा, है नी? अरे दादा, गलती हो गई। लो, देखो तो पागल ही बने। दोस्तों, गलती हो गई। क्या बात कर रहे हो विकास भाई, सही में? अरे रोशन, रोशन, तू यहाँ कई बैठो है? अभी म्हारे पास विकास भाई को फोन आयो थो, अपना सीहोर में राजू सेठ और गोपाल दा आ रिया है। कई बात कर दी? अरे तू बात मत कर, जल्दी तैयार हो क्या? चलो, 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 चलो। अबे नीचे देख, नीचे। अरे यो भी कई यार, राजू सेठ गोपाल दा से मिलने का चक्कर में कपड़ा पहननो ही भूल गयो यार। चलो, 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 अरे चलो। जल्दी बैठ, आगे से विकास भाई के भी बिठानो है। हाउ, हाउ, हाउ। तो दोस्तों, आज है नी हमारा सीहोर में आया राजू सेठ और गोपाल दा, तो उनके हम तमसे मिलवाएंगा, तमसे नहीं मिलवाएंगा, हम पहला मिलांगा। तो एके लिए हम नी बहुत तेज जा रिया है, हमारी गाड़ी चल रही है 100 पे, तमें लग रही होगी, देखो पीछे से कस दिख रही होगी। अरे देखो ही ना, मैं कितनो हिल रियो हूँ। देखो, देखो, अरे, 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 अब है नी, अब सीधे चलते हैं अपन गोपाल दा से मिलने के लिए, चलो। इंदौर नाके पे, ये, अरे विमल भाई धीरे। तो दोस्तों, हम लोग पहुंच चुके हैं इंदौर नाके पे। वो बस यहीं कहीं, इधर देखो, इधर, इधर, इधर खड़े होंगे वो, पेट्रोल पंप का एड्रेस दिया अपन ने उनको। ये है हमारे राजू सेठ और गोपाल दादा की गाड़ी, ये देखो, हम लोग पहुंच चुके हैं उनकी गाड़ी के जस्ट पीछे। तो दोस्तों, भगा भगा के गाड़ी हम बहुत दूर तक आ गए और यहाँ पे है नी, गोपाल दा और राजू सेठ हमारो इंतजार कर रिया था। अच्छा। गोपाल दा और राजू सेठ हमारा इंतजार कर रिया था। हम उनसे मिलने के लिए यहाँ आया नी एका लिए। तो देखो, ये बैठ्या हमारा गोपाल दा और ये बैठ्या हमारा राजू सेठ। तो बहुत देखो हमारा, है नी? अरे दादा, गलती हो गई। लो, देखो तो पागल ही बने। दोस्तों, गलती हो गई। ये हमारा गोपाल दा अने ये है हमारा राजू सेठ। तो हमने है नी पहली बार इनसे मिल्या है। कैसा लग रियो भाई साहब हमसे मिलके? बहुत अच्छो लगी रह्यो। इनसे मिली ना हमारा बहुत अच्छो लगी रह्यो। और इनने हमारो यहाँ स्वागत भी करियो और नाश्तो पानी भी करवायो, ठंडो भी पिलायो, गरम भी पिलायो, बिल्कुल मस्त कर दियो। तो दोस्तों, हमारा ब्लॉग तो तमने अनसन देखिया ही है, कहीं उनंग भग रियो, कहीं उनंग भग रियो। आज है नी, तमें गोपाल दा से मिला दियो, राजू सेठ से मिला दियो, और मैं भी खुद पर्सनली मिलियो हूँ, म्हारे भी बहुत खुशी हो रही है। देखो, हमारा छोरो कितना अच्छा भैया उनसे मिल रियो है। अरे, कहना क्या चाहते हो? तो मैं इनसे एक चीज पूछूं, भाई साहब, हमारा लीसा टाकीज है सीहोर में। हाँ। वहाँ चला, पिक्चर देखा अभी? अरे नी, हम यहाँ मांडवा में आया है। मांडा में आया है? हाँ। कौन का मांडा में आया तम यहाँ? अरे, हमारा दोस्त है, उनका मांडवा में आया हम। अच्छा। तो हम इनन उनन में मत उलझाओ यार, हमारा कहीं वहाँ जाणू पड़ेगो हमारा, फिर आएंगा नी। हाँ। फिर टाकीज में चलांगा बाद में। हाउ। है नी? हाउ। भाई साहब, गोपाल दा तो चल रिया, तम चल चलो नी। भैया, हम दो साथ में आया, ब्याह में गुलाब जामुन खाएगा, हूँ तमारे साथ में टाकी में पिक्चर देखूंगा। हाँ, म्हारा गाड़ी कौन चलाएगो? यो भैया, यार। यो छोटा होगा ना, यो भैया चला लेगा। नी, एका लिए हम चली जाओ। चलो, अपन तो मांडवा चला, है नी? एक यहाँ छोड़ी चला। नी रही कोई, यो भी नी रही। यो भी नी रही। अरे भैया, तमारा विकास भैया को चेहरो को दिन दिखे तो पब्लिक कभी पूछी रे, जा देखूं वहाँ यार। वे आएगा, लेकिन 1 मिलियन होने का बाद। अच्छा, 1 मिलियन का बाद? फटाफट एमपी टूर पे 1 मिलियन होएगा और वे सब तम करवाओगा। तो जितनी जल्दी करवाओगा, उतनी जल्दी हमारा विकास भाई तो तमारे सामने आ जाएगा। तो दोस्तों, जल्दी जल्दी करवाओ 1 मिलियन एमपी टूर बाय विकास पे, ताकि तमें है नी विकास भैया को चेहरो देखने को मिले। हाँ। क्यों गोपाल दा? हाँ। विकास भैया को चेहरो तो नहीं बता सकता, इनको हुलियो तो बता दो, इनका कसो है। हुलियो बताई दो। हाँ। करीबन 6 फीट का तो होगा शायद, और दुबला पतला है, ज्यादा मोटा भी नहीं है। तो जल्दी किरिया की मिलियन पे हमारो मिलियन हुई जाए तो चेहरो सामने लाऊंगा मैं, तो कर दो भैया ना इनको मिलियन जल्दी से, तो ये आपका सामने चेहरो लाएगा और आपका धन्यवाद भी देगा। तो दोस्तों, हमने अभी गोपाल दा और राजू सेठ से भी अच्छे से बात करी और उनसे भी अच्छे से मिले हम, और भी हमसे अच्छे से मिले हैं। तो अब ये भी लेट हो रिया है, इनके भी शादी में जाना था, अपन और इना ब्लॉग के यहीं पे एंड करा, और जल्दी से इनका साथ एक बड़ी वीडियो लाएंगे हम, जेमें बहुत ज्यादा मस्ती करांगा, सब होएगो। तो चलो, इना ब्लॉग के यहीं एंड करा। आई होप आपको यो ब्लॉग अच्छो लग्यो होएगो, लग्यो होए तो लाइक कर जो, सब्सक्राइब कर जो। टाटा, बाय बाय।